Le maaya t'aano' kuxa'an, mix bik'in u sa'atal. Bix a beele'ex láak'tsile'ex, tene' tin we'esik te'ex way yóok'ol in naye', tu'ux kin ch'a'ak jump'éel ki' ki' síis óolal tumen le iik'o' jach jats'uts u máani', jats'uts u taak'al tin wíinkil. Te' paachilo' yaan juntúul chan peek' teni', je'ela', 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 bix u k'aaba', chan Zoe. Zoe, Zoe. Que ku taal le chan Zoe, ku taal le chan Zoe, le chan ts'íiris peek' sak, jach bey u boonil le pak'o' bey xano'. Tu'ux yanech, Zoe? Je'el le chan Zoe, yéetel u láak' chan túul, u láak' chan boox. Lela' u k'aaba' chan Kira, Kira. Waye' jach síis óolal, way tu winalil mayo jach táaj choko' ooxol. Le tene' way chéen chan na'akene' síis óol u taak'al le iik'o'. Teche' ma' in wojel ba'ax ka beetiki', kin túuxtik jump'éel ki'imak óolal ti' te'ex xan. Chéen ba'ale' wa na'akech tu yóok'ol a naye' bik pots'k'ajkech. Porque u yúuchul teech loobe', tene' ma', tumen yaan tu'ux u páajtal in na'akale' mu yúuchul teen mix ba'al. Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal láak'tsile'ex, tu jeel k'iin ta wéetele'ex. U páajtal a tsaypachtiken ti' YouTube, TikTok, Facebook, Twitter yéetel ti' Instagram.